अरे बापो, दो चार दन हुई गया, हाथ पग घणा हारा दुखी रया ने, सर्दी वईगी, पाणत करी करी ने, लेणा भी राते ही री मारा बेटा की। वो पाम गोरी लई ली मने, तो भी हाथ पग दुखी रया मारा। डॉक्टर साहब ती लई ली मने गोरी, तो भी हाथ पग दुखी रया मारा बेटा का। कई करूं बरे, ते के इंजेक्शन देवाडूं। और भाई राम प्रसाद, कई तरका ही मजा में? अरे कई मजा में हो दादा, पाणत करी करी ने हाथ पग दुखवा लाग्या, ने सर्दी न्यारी वईगी। अबे कई बताऊं मु थाए, कई मजा में हो, तड़का में बैठो बैठो सर्दी गाल रियो, कदी लेट जाओ तो। तो पाणत करी रया था के पियो थाके, के और बाकी रही गयो? कोनी पियो, पियो यार, बाकी के रखा भी। पे मन क्यो के मोटर पर आपणे बड़ा वाला भाई के चालेगा तो, आपणे पी गयो सब कंप्लीट। पे मीना खाण की निरात वईगी, पसे देखांगा, अबार तो पी गयो आपणे। तो मु यूं की रो के नवरो है तो मारे अटे संतरा ने जामफर तोड़ावा आई जाए नी, क्रेटा भर दांगा आपी। अरे यार, थाने कई रो मु, मने यो वई रो थोड़ो हाथ पग दुखी रया यार, एक आध दिन डब जाओ पसे आऊं मु। अरे एक आध दिन कई यार, फिर माल खराब हो जागा, वो ज्यादा यो हो जागा, फिर लपलपो हो जागा, यो फिर फूटी मिल जागा। जोनी बले, यो तो ज्यादा कठिन थोड़ी काम है यार, यो के गेती पावड़ा थोड़ी ठोकना कई यार, यहाँ तो हेड़ी ने क्रेटा में भरनो। आई जाजे तू तो, दानकी दई रो मु, 300 रुपया दई रो सबने, आई जाजे। वाह, ती कई रया है ने, थाको माल खराब हो जागा, अणी मड़े, अणी हाटे आई रो मु, नहीं तो फिर मु घरे ही रहतो एक आध दिन और। हाँ, तू थोड़ाक माल जो कर लीजे, ने और खावा बले और संतरा जामफर घरे ले जाजे, सोरा सोरी के ने थारे ने, घर का खाजो पसे, थोड़ा घणा है कोनी। हो, खई लां हो, मु तो कई नी कहूँ, वो ई सोरा सोरी घणा ही को करे हो, तरवर तरवर के संतरा ने जामफर ने लूण मरसा लाखी ने खावा में, जो वा ले आऊँगा। तो दर्शका, ती जई रया के नी जई रया, संतरा जामफर तोड़वा, क्रेटा भरवा, थाके यहाँ दन का कतरा पैसा दई रया, ने जई रया के नी जई रया ती तोड़वा, कमेंट करने बताड़ो माए। हाँ, बिल्कुल, कमेंट करने बताड़ो। और आपणे पूरा मध्य प्रदेश में ने पूरा भारत में, पूरा भारत में ने पूरा मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा संतरा ने जामफर की पैदावार आपणे मालवा क्षेत्र में वे। हाँ, तो आपणे और गर्व होनो सावे ने, भले ती कमेंट में लिखी दो, "जय मालवा", ने वीडियो ने लाइक कर दो, ने शेयर कर दो, ने सब्सक्राइब कर दो। ती मालवा को हो यार, हैं? थाने गर्व होनो सावे कि सबसे ज्यादा पैदावार संतरा जामफर की मालवा में वे, तो लाइक करो। संतरा जामफर की पैदावार आपणे मालवा में वे ज है, पर अभी थाने गर्व होनो सावे कि पूरा देश में, पूरा देश का 28 राज्य में आपणो माल जावे ने सब लोग खावे अणा में, हैं? है के नी? पूरा मालवा ने गर्व होनो सावे। जैसे कि जम्मू कश्मीर ने हिमाचल प्रदेश में वी रे कोनी कई सेव फल, हाँ, सेव फल, वी पूरा देश में जावे। जितरू आपणे यहाँ का संतरा जामफर पूरा देश में जावे। ने थाने गर्व होनो सावे, ने थी लिखी दो कई भी थाको मन पड़े जो, बढ़िया बात लिखी दो कमेंट में। हाँ, ने देश के अंडे अंडे आप आखा जतरा भी यो है, कई नाम जे रे, देश आपणे पड़ोसी देश, वणा में भी जावे, तो कतरो बढ़िया बात है कि मालवा को नाम ऊंचो वी रो है, पूरा मध्य प्रदेश, पूरा भारत को नाम रोशन वी रो कि संतरा जामफर की खेती कतरी खतरनाक हुवे। हाँ, ने पूरा मालवा में सबसे ज्यादा पैदावार नीमच जिला में वे है। नीमच जिलो एक तो मुन्ना भैया नाम रोशन कर रिया, मुन्ना MP 44 है को कोनी, ने एक और संतरा जामफर भी ऊंचो कर रियो, ने आपणो नीमच जिलो है, अलग निरालो है, पूरो मालवा ही निरालो है। आपणे यहाँ दार बाटी कतरी मस्त बनावे देगा, ने संतरा जामफर। ती मु कई नी जाणू, वीडियो ने लाइक कर दो। हाँ, दूसरा की वीडियो सेट लाइक कर दो, पर आपणा वाला की वीडियो लाइक नी करो यार, अतरी मस्त बात की रो यार मु, है। पसे थी वीडियो ने लाइक नी करो, पसे मने हाउ नी लागे यार, कर दो यार लाइक थी यार। पामणा देखी रया थी ने, थाने ज कई रो मु, हाँ करो। हाँ, ने कमेंट करने यूँ बता दो थी वीडियो कसी जगह ती देखी रया, नीमच जिला के मंदसौर के, रतलाम के, उज्जैन के, इंदौर के, ने यूँ भी लिखी दो, थाने संतरा जामफर खाया के नी खाया? हैं? असी बात कोनी, खाया तो वेगा, पर तो भी क्या थी वीडियो देखिया, कमेंट करने उतार दो, फिर मिलांगा नई वीडियो में, तब तक जय राम जी की।